ཆོས་སྦྱིན་སྡེ་ཚན་ནང་བཞུགས་མི་མཆེད་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཡོངས་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་དོ། ད་ཁ་ཙ་གི་འཕྲོ་མཐུད་མར་ཕུལ་གེ། སྙན་པའི་བ་དན་འཇིག་རྟེན་གསུམ་ན་གྲགས། དམ་པའི་ཆོས་སྒྲ་སེང་ཆེན་སྒྲ་སྒྲོགས་པ། ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཁྱོད་ཀྱང་མཛོད་སྙིང་པོའི། ཞབས་ལ་གསང་བ་སྤྲུལ་གྱི་ནོར་བུས་གཏུགས། གང་རྣམས་ཕྱོགས་བཅུ་སྟོང་གི་འཇིག་རྟེན་ན། བདེ་གཤེགས་ལོངས་མ་གྱུར་པ་གང་སུ་དག། དེང་འདིར་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་ཆར་འབེབས་ཀྱིས། གསན་པར་འདོད་པ་ཐམས་ཅད་འདིར་གཤེགས་ཤིག། མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་རྣམ་མཁྱེན་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ས་ལ་འགོད་པར་བྱ་སྙམ་པའི་བསམ་པ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་ཐུགས་བསྐྱེད་པ་སྔོན་དུ་འགྲོ་བ་དང་བཅས་པའི་སྒོ་ནས་གསན་པར་ཞུ། དེ་ལ་གང་ཞིག་གསན་པར་བྱ་བའི་གསན་བྱ་ཆོས་ཀྱི་རིམ་པ་དེ་ཡང་མདོ་མཛངས་བླུན་ལས་ལེའུ་13་པ་སྟོན་པ་དྲུག་བཏུལ་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོན་པའི་ལེའུ་དེ་ད་ཞུ་འཕྲོ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཞུ་ནི། ད་དེ་ནངས་པ་འབདཝ་ད་ལུ་དོ་རུང་རྒྱལ་པོ་ཚངས་བྱིན་གྱིས་སྦྱིན་བདག་མཛད་དེ་གི་སྦེ་མཆོད་པའི་ཡོ་བྱད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བཤམས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ཚེ་ཉིན་མར་བཅོམ་ལྡན་འདས་གདན་འདྲེན་ཞུ་མཆོད་པ་ཕུལ། སྐ་རགས་འབད་ཚརཝ་ད་ཏེ་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོན་གནང་ལགས་ཨིན་མས། ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཞལ་གྱི་སྒོ་ལས་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ཁ་གི་ནང་ཁོག་ནང་ལས་འོད་གསེར་གྱི་མདོག་ལྟ་བུ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་སྐྱེས་ནས་འོད་ཟེར་དེ་གིས་སྟོང་གསུམ་གྱི་སྟོང་ཆེན་པོའི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཐམས་ཅད་ འོད་ཟེར་གྱིས་ཁྱབ། འོད་ཟེར་གྱིས་ག་ཁྱབ་ས་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་མི་སྤྱིར་བཏང་གི་ག་ར་གིས་ར་ཐག་རིང་ཐུང་ཟེར་རྩ་ལས་མེད་པར་ཆ་མཉམ་མཐོང་ཚུགསཔ་འགྱོ་སྟེ་དེ་ལས་སྟོང་གསུམ་གྱི་སྟོང་ཆེན་པོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་ང་བཅས་ར་བློ་ཡིས་དཔག་ཚུགས་པའི་ཆ་ལ་མེད་པས། ཨ་ནི་ནང་པ་འོད་ཟེར་གྱིས་ཁྱབ་པ་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་སྡོད་སྡོད་ས་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་དེ་ལས་ཕྱོགས་བཅུའི་ཞིང་ཁམས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཆ་མཉམ་མཐོངམ་སྦེ་འོད་ཟེར་དེ་གིས་ཕོག་པའི་སྒང་ལས། ཏེ་འོད་དེ་གིས་རེག་ཚད་ཅིག་སྦེ་ཡར་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་གྲངས་མེད་པའི་གི་ད་དེ་ལས་གྲངས་མེད་པ་ན་ཡོད་པའི་སེམས་ཅན་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ལུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ ཞལ་ལས་བྱུང་བའི་འོད་ཟེར་དེ་ཕོག་པ་ཙམ་གྱིས་དེ་ལས་ག་ར་ཉོན་མོངས་པ་དུག་གསུམ་རང་སར་ཞི། སྒྲིབ་པ་ལྔ་དང་བྲལ། ལུས་དང་སེམས་ཤིན་ཏུ་བདེ་བ་ཐོབ། དཔེར་ན་དགེ་སློང་བསམ་གཏན་གསུམ་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་པའི་གི་བདེ་བ་ཐོབ་དོ། བཟུམ་སྦེ་སེམས་ཅན་ཡོད་ཚད་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་བདེ་བ་ཐོབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འབད་ག་ལས་ག་ར་ཁོང་ར་ཁོང་ར་ད་ཧ་ལས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འཁོར་མང་པོ་རྣམས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ལྷག་པར་དུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མོས་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་སེམས་རྣམ་པར་དག་དགོ་པས་པ། ད་ཆོས་འདི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལུ་སྐྱེ་དགོ་པ་ཅིན་ག་ར་སངས་རྒྱས་ལུ་དད་པ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་སྐྱེས་སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཡིན་པ་འདི་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མཁྱེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ཆོས་གསུངས་གསུངསམ་ཨིན་མས། ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཆོས་གསུངས་མི་ག་ལས་ག་ར་སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཡོད་ནི་དེ་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་ཚད་ཅིག་སྦེ་གི་ཆོས་འདི་ཁོང་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གོ་བ་གིས་མ་ཚད་ དོན་དག་དེ་ཚུ་ཡང་ལ་ལུ་གིས་ཧ་གོ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་མི། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་མཐོ་རིས་ཀྱི་ལྷ་ལུ་སྐྱེ་མི། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དགྲ་བཅོམ་པ་ལ་སོགས་པའི་གི་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་གྲངས་ཀྱིས་མ་ཆོད་པར་བྱུང་ཡི་ཟེརཝ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ད་དེའི་ནངས་པ་ཨིན་མས། དེའི་ནངས་པ་ལི་ཙ་བྱི་རྣམས་ཀྱིས་སྦྱིན་བདག་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སྤྱན་དྲངས་མཆོད་པ་ཕུལ། འབད་ཚརཝ་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་དེ་ན་ཡོད་པའི་གི་འཁོར་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ད་དེ་ལས་འབུམ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་འདུག་ཨིན་མས་གོ། ཡང་སུ་ཆ་ཁྱབ་དེ་ལས་གཅིག་གིས་གཅིག་གི་བསམ་པ་གཅིག་གིས་གཅིག་གི་ཧ་གོ་བའི་བྱིན་གྱིས་བརླབས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་རང་རང་སོ་སོ་གི་དགེ་བ་ག་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་དོ་ག་ག་ཅི་སྒྲུབ་དོ་ག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ལས་ ག་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་དོ་ག་ག་ཅི་འབད་དོ་ག་དེ་གཅིག་གིས་གཅིག་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཆ་མཉམ་ཤེསཔ་འདུག་དོ་ཨིན་མས། དེ་ལས་སངས་རྒྱས་ཤེསཔ་སྦེ་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོནམ་མས་དོ་དོ་བར་བཅས། ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་མི་སོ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 ་གནམ་མེད་ས་མེད་དགའ་མགུ་ཡི་རངས་ཏེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དེ་ལུ་ག་ ར་གིས་བསྔགས་བརྗོད་དང་བསྟོད་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྐྱབ། ད་དེ་ལས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་སངས་རྒྱས་ལུ་དད་པ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་སྐྱེས། ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཉོན་མོངས་པའི་གི་སེམས་དེ་ཕར་ཞི། སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཡོད་པ་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མཁྱེན་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་དེ་ལུ་དགོངས་པའི་གི་ཆོས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་གསུངས་མི་ག་ལས་ཏེ་ཆོས་དེ་ཚུ་གི་དོན་དག་ཁོང་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མཐོང་། སྨོན་ལམ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏབ། ད་དགྲ་བཅོམ་པ་ལ་སོགས་པའི་གི་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི། བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་མི། མཐོ་རིས་ཀྱི་ལྷ་ལ་སྐྱེ་བའི་སྨོན་ལམ་བཏབ། མཐོ་རིས་ཀྱི་ལྷ་ལུ་སྐྱེ་འགྱོ་མི། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོན་ཡི་ཟེརཝ་ཨིན་མས། ད་དེའི་ནངས་པ་ཨིན་མས། ད་དེའི་ནངས་པ་འབད་བ་ཅིན་ཤཱཀྱའི་རིགས་རྣམས་ཀྱིས་སྦྱིན་བདག་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སྤྱན་དྲངས། མཆོད་པའི་ཡོ་བྱད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དང་བཅས་པའི་གི་སྒོ་ལས་མཆོད་པ་ཕུལ། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེའི་ཉིནམ་ལུ་རྫུ་འཕྲུལ་ག་ཅི་སྟོན་ག་ཆོ་འཕྲུལ་ག་ཅི་སྟོན་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དེ་ན་ཡོད་པའི་གི་དེ་ལས་འཁོར་འབུམ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་སྦེ་ཡོད་མི་དེ་དག་ཆ་ མཉམ་སོ་སོ་ལས་དེ་ལས་ཆ་མཉམ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ལུ་གྱུར་ཏེ། ད་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་སྤྱིར་བཏང་གི་རྒྱལཔོ་དང་ག་དེ་འདྲ་ནི་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་གི་ཡོན་ཏན་དང་ལྡན་པ་ཅིག་ཨིན་མས་པ་ཏེ། རྒྱལ་སྲིད་སྣ་བདུན་དང་ལྡན་པ། ད་དེ་ལས་གླིང་སོ་སོ་ལུ་དབང་བསྒྱུར་བ་ལ་སོགས་པ་ཨ་ནི་ལུ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་གྱིས་དེ་ལས་ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་སྣ་བདུན་དང་ལྡན་པ། རྒྱལ་པོའི་བུ་སྟོང་ཕྲག་དང་ལྡན་པ་སྦེ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་བཙུན་མོ་འཁོར་བློན་པོ་འབངས་འཁོར་དང་བཅས་པ་ཆ་མཉམ་མི་རེ་རེ་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཆ་ཚང་ཡོད་དེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་སྤྲུལཝ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ད་དེ་ལས་ཏེ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ཚུ་ལུ་རྒྱལ་པོའི་གི་བློན་པོ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཡར་ཕྱག་ཕྱི་ཞབས་ཏོག་ཞུ། ཨ་ནི་བཟུམ་མ་འདྲཝ་སོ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 ་ལུ་ཆ་མཉམ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ལུ་སྤྲུལ་ཚར་བའི་སྒང་ལས་ཁོ་ར་ཨ་ནི་སྦེ་སྤྲུལ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གཅིག་གིས་གཅིག་མཐོང་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་སོ་སོ་ག་ར་ངོ་མཚར་ཆེ་ཡ་མཚན་ཆེ་རྨད་དུ་བྱུང་བའི་གི་སྤྲོ་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁོང་སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཨིན་པ་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མཁྱེན་མི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་རྣམ་པར་ཕྱེ་སྟེ་གི་སྦེ་ཆོས་ཀྱི་སྒོ་མོ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་རྣམ་པར་ཕྱེ་སྟེ་གི་སྦེ་སྟོན་མི་སྒང་ལས་ ག་ར་གིས་དེ་གི་དོན་འདི་ཚུ་ཧ་གོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཡིད་ཚིམ་སྟེ་གི་སྦེ་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་མི་དོན་ལ་ལུ་ཅིག་ལ་ལུ་ཅིག་དེ་ལས་དགྲ་བཅོམ་པའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི་དོན། ལྷ་དང་མིར་སྐྱེ་བ་ཡང་གྲངས་ཀྱིས་མི་ཆོད་པ་མཐོང་སྟེ་གི་སྦེ་དོན་དེ་གི་སྦེ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མཛད་ཅི་ཟེརཝ་ཨིན་མས། ད་དེའི་ཉིནམ་ནངས་པ་ལུ་ཨིན་མས། ད་དེའི་ཉིནམ་ནངས་པ་ལུ་ཨིན་པ་ཅིན་ད་སྦྱིན་བདག་འདི་ག་ཨིན་མོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལྷ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་སྦྱིན་བདག་འབདཝ་ཨིན་མས། ལྷ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་སངས་རྒྱས་སྤྱན་དྲངས། སེང་གེ་གི་ཁྲི་ལ་བཞུགས་སུ་གསོལ། ད་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་གཡོན་ཕྱོགས་ལས་མཆོད་པ་ཕུལ། ལྷ་ཚངས་པ་གིས་དེ་ལས་གཡས་ཕྱོགས་ལས་སྦེ་མཆོད་པ་ཕུལ། ད་དེ་ན་ཡོད་པའི་གི་འཁོར་ཆ་ཁྱབ་ག་ནི་མ་སླབ་པར་ཁུ་སིམ་མེ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་སྡོད་སྡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡར་ནི་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་བར་ན་ཁོ་ལུ་ཕྱག་གི་ཁོ་ར་བཞུགས་སའི་གི་སེང་གེ་གིས་བཏེགས་པའི་ཁྲི་འདི་མར་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་གཡསཔ་བཏངམ་ཅིག་ཏེ་སེང་གེ་གི་ཁྲི་འདི་ལས་གླང་པོ་ཆེ་གི་སྐད་བཟུམ་མའི་གི་སྐད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་ཆེ་ཅིག་ཐོན་ཡི་ཟེརཝ་མས། ཏེ་དེ་སྦེ་ཚརཝ་སྐད་འདི་རྐྱབ་ཚརཝ་ཅིག་ཁྲི་འདི་གི་ནང་ཁོག་ནང་ལས་སྲིན་པོ་འཇིགས་སུ་རུང་བ་འདྲོག་སི་སི་ལྔ་སྦེ་མི་ཅིག་ཐོན་མི་ཅིག་འོང་། དེ་ལས་ཏེ་སྟོན་པ་དྲུག་གིས་དེ་ལས་ཁྲི་འདི་དེ་ཚུ་སྲིན་པོ་འདི་ཚུ་གིས་དྲངས་ད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་འཐེན་ཏེ་དེ་ལས་ད་ཧེ་མ་འབདཝ་ད་ཏེ་སྟོན་པ་ལུ་ཁྲི་རྐྱབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཁོང་ཡང་ཁྲི་རྐྱབ་སྟེ་ར་ཏེ་ད་ སྟོན་པ་ལུ་རྫུ་འཕྲུལ་མཛད་མི་མེད་པ་སྨོ། ད་སྟོན་ནི་འབད་ས་ག་ནི་མེད་པ་མས། ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་འཐེན་ད་ཡི་ཤོང་ཏེ་ཁྲི་ཕྱེད་བཀོག་ནུག། དེ་ལས་ད་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་གིས་དེ་ལས་ཁོང་སྟོན་པ་དྲུག་གི་མགུ་ཏོ་ཁ་ལས་མར་དེ་ལས་རྡོ་རྗེ་མེ་འབར་བ་ཟ་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ད་རེས་དེ་ལས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ད་དེ་ལས་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ མགོ་བོ་སྦྱར་གྱིན་བཏང་ནི་བཟུམ་མའི་གི་དེ་ལས་འདྲོག་སི་སི་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་མཐོང་བའི་སྒང་ལས་དེ་ལས་ཏེ་སྟོན་པ་དྲུག་པོ་མུ་སྟེགས་ཀྱི་སྟོན་པ་དྲུག་པོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་འདྲོག། གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐྲག་པ་སྐྱེས། ཕར་ཀྱོག་ཚུར་ཀྱོག་ཁ་སྐྱེ་མི་ངོ་ཚ། རྫུ་འཕྲུལ་སྟོན་གྱི་སེང་ག་ནི་སྟོན་མ་ཚུགས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཆུ་ནང་མཆོངས་ཤི་མི་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་ཨ་ནི་ལེ་ཤ་ཐོན་ཡི་ཟེར་བ། ད་སྟོན་པ་དྲུག་གི་འཁོར་ཡང་ཏེ་འབུམ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་སྦེ་འདུག་པ། ཏེ་དེ་ལས་སྟོན་པ་དྲུག་གི་འཁོར་གྱི་ནང་ཁོག་ནང་ལས་སྟོང་ཕྲག་90་ཐམ་པ་འདི་སངས་རྒྱས་ལུ་སྐྱབས་སུ་གསོལ་ཞིནམ་ལས་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་གསོལཝ་བཏབ་ཨིན་མས། དགེ་སློང་བརྫུས་ནི་ཨིན། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེ་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་ཟེར་གསུངས་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་བཀའ་སྩལ་ཏེ་གི་སྦེ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཁོང་བསམ་སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཨིན་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་མགུ་ཏོ་ཁ་གི་སྐྱ་ཡང་ཐུང་ཀུ་འགྱོ། ཁ་གི་ད་རྒྱཝ་ལ་སོགས་པ་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་མེདཔ་སྦེ་འགྱོ། ཏེ་གཟུགས་ཁ་ལུ་གྱོན་མི་གོ་ལ་དེ་གོས་ངུར་སྨྲིག་གི་རྒྱལ་མཚན་ལུ་གྱུར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེ་ཚུ་ལུ་ཅི་རིགས་པ་ཆོས་བསྟན་པས། ད་སྟོན་པ་དྲུག་གི་འཁོར་ཚུ་ཡང་ལ་ལུ་གིས་དེ་ལས་ཟག་པ་ཀུན་ཟད་པའི་གི་དགྲ་བཅོམ་པ་ཐོབ་པ། ད་དེ་ལས་ལམ་མ་ལས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་རྒྱུན་དུ་ཞུགས་པ་དང་ཕྱིར་འོང་བ་ཕྱིར་མི་འོང་བ་ལ་སོགས་པ་ཐོབ་པ། ད་དེ་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་ལ་སོགས་པ། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་འགྲོ་དོན་མཛད་མཛདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ད་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་ཀྱི་བ་སྤུའི་བུ་ག་ད་དེ་ལས་ བརྒྱད་ཁྲི་ལས་འོད་ཟེར་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ནམ་མཁའ་ཁྱབ་པ་ཡོངས་སུ་གང་བ་མཛད་དེ་གི་སྦེ་ཉི་མའི་འོད་ཟེར་གྱིས་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཐམས་ཅད་ཁྱབ་པ་ལས་ཀྱང་བརྒྱ་འགྱུར་སྟོང་འགྱུར་ཁྲི་འགྱུར་འབུམ་འགྱུར་གྱིས་ལྷག་པའི་གི་འོད་ཟེར་འཕྲོ། ད་འོད་ཟེར་དེ་འོད་ཟེར་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་འཕྲོ་བ་རེ་རེ་ཏེ་མགུ་ལུ་ཡང་དེ་ལས་མེ་ཏོག་པདྨ་རེ་རེ་ཡོདཔ་ཨིན་པས། མེ་ཏོག་པདྨ་དེ་དག་རེ་རེ་གི་ནང་ན་ལུ་ཡང་སྤྲུལ་པའི་སངས་རྒྱས་འཁོར་དང་བཅས་པ་རེ་རེ་ཡོདཔ་ཨིན་པས། དེ་རེ་རེ་གིས་ཀྱང་དམ་པའི་ཆོས་སྟོན་པ་རེ་རེ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་གི་འོད་དང་འོད་ཟེར་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་གི་པདྨ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་སངས་རྒྱས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་སངས་རྒྱས་ཚུ་གི་འོད་ཟེར་འཕྲོ་བ་ལ་སོགས་པ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་པའི་སྒང་ལས་དེ་ན་ཡོད་པའི་གི་འཁོར་ཀུན་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲུལ་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་མཐོང་བ་ཙམ་གྱིས་ ལྷག་པར་དུ་དད་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ག་ར་སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཨིནམ་མཁྱེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གདུལ་བྱ་ཁམས་བསམ་པའི་བྱེ་བྲག་སོ་སོ་དང་མཐུན་པའི་སྒོ་ནས་དམ་པའི་ཆོས་བསྟན་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ལ་ལུ་ཅིག་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་མི། ལ་ལུ་ཅིག་དགྲ་བཅོམ་པ་ལ་སོགས་པའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི། ལྷ་དང་མིར་སྐྱེ་བའི་བསོད་ནམས་མང་པོ་བསགས་ཏེ་གི་སྦེ་ལྷ་དང་མིར་སྐྱེ་བ་ལ་སོགས་པ་ཡང་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བྱུང་ཡི་ཟེརཝ་ཨིན་མས། ད་དེ་ལས་དེ་གི་ཉིནམ་ནངས་པ་འབདཝ་ད་ལུ་ལྷ་ཚངས་པའི་རྒྱལ་པོ་གིས་སྦྱིན་བདག་འབད་དེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་སྤྱན་དྲངས་མཆོད་པ་ཕུལ། འབདཝ་ད་ལུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་ད་ང་བཅས་ར་མི་སྤྱིར་བཏང་བ་སྐུ་གཟུགས་ཆེ་བ་ཅིག་ཨིན་མས་པ། སྦོམ་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་སྦེ་མེན་པས། དེ་ལས་ཏེ་དེ་ཚེ་འབདཝ་ལས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་ཡང་ཚངས་པའི་འཇིག་རྟེན་གྱི་བར་ན་གུ་ལུ་སྤྲུལ་སྤྲུལཝ་ཨིན་མས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་འཇིག་རྟེན་ནང་ལས་འདས་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་འདོད་པའི་ཁམས་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་ཏེ་གི་སྦེ་ཡར་གཟུགས་ཁམས་ཀྱི་ཚངས་པའི་འཇིག་རྟེན་ལུ་ཧོད་ཧོད་ཀྱི་བར་ན་གུ་ལུ་སྤྲུལ། ད་དེ་འོད་ཟེར་ལྷང་ངེ་ལྷམ་མེར་ལྷན་ནེར་ཉིད་དུ་བཞུགས་པ་སྤྲུལ། ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་ལས་འོད་དང་འོད་ཟེར་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྤྲུལ་པས་གནམ་དང་ས་ཆ་མཉམ་འོད་ཟེར་དེ་གིས་གང་། དེ་འབདཝ་ད་ད་རུང་དེ་གི་ས་གོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་སྦེ་སྤྲུལ་མི་ས་གོ་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ར་གིས་མ་མཐོང་པས་མེན་པ། ཆ་མཉམ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ག་ར་གིས་མཐོང་ཚུགསཔ་སྦེ་སྤྲུལ། ད་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་དེ་གིས་མ་ཚད་སྐུ་གཟུགས་གནམ་མེད་ས་མེད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་སྦོམ་སྦེ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་གསུང་གནང་ས་ཅིག་རུང་ཡང་ཚངས་པའི་འཇིག་རྟེན་ནང་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་གསུང་དེ་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་གོ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་སྦོམ་ལས་བཤད་པ་ཅིན་རྩ་ལས་དཔག་མ་ཚུགསཔ་ཅིག། མཇལ་ནི་ལས་བཤད་པ་ཅིན་ག་ར་གིས་མཇལ་ཚུགསཔ་སྦེ་སྤྲུལ་འོང་མི་ག་ལས་ག་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་དང་མ་འདྲ་བའི་དད་པ་ལྷག་པར་དུ་སྐྱེས་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་སེམས་རྣམ་པར་དག་པ་ཨིནམ་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མཁྱེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་དག་གིས་དེ་ལས་ཁམས་བསམ་པ་དང་མཐུན་པས་ཅི་རིགས་སུ་དམ་པའི་ཆོས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་དབྱེ་བ་ཕྱེ་ཞིནམ་ལས་སྟོནམ་ད་ལུ་ ཏེ་དེ་ན་ཡོད་པའི་གི་འཁོར་ལ་ལུ་ཅིག་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི། ད་དགྲ་བཅོམ་པ་ལ་སོགས་པའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི། ལྷ་དང་མིར་སྐྱེ་བའི་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཡང་གྲངས་མེད་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་བྱུང་ཡི་ཟེརཝ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ད་དེ་ལས་དེའི་ནངས་པ་ཨིན་མས། ད་དེའི་ནངས་པ་འབདཝ་ད་ལུ་ལྷ་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་དང་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་གི་རིགས་ཀྱི་ལྷ་དེ་ཚུ་གིས་གཙོ་བོ་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་པོ་ཁོང་ར་གིས་གཙོ་བོ་བྱས་ཏེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་ད་ཞུ་ནི་གི་སྦྱིན་བདག་འབད་དེ་གི་སྦེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ ད་དེ་ལས་ད་རུང་ཆོ་འཕྲུལ་ག་དེ་སྦེ་སྟོན་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་འཁོར་ལུ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡོད་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་ཡང་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་ལས་འབད་དེ་གི་སྦེ་ད་ཅི་ཧེ་མ་བ་ཚངས་པའི་འཇིག་རྟེན་བར་དུ་ཆ་མི་འདི་བ་གནམ་མེད་ས་ མེད་མཐོ་སྦེ་ཡར་སྲིད་པའི་རྩེ་མོ་ལ་ཐུག་གི་བར་དུ་ལུ་སྐུ་གཟུགས་ཀྱིས་གང་ཚུགསཔ་སྦེ་དེ་ལས་ད་དེ་འབདཝ་ད་དེ་ག་ར་གིས་མཐོང་ཚུགསཔ་སྦེ་དེ་ལས་སྤྲུལ་པ་མཛད་མཛདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་སྤྲུལ་པ་མཛད་དེ་ད་སྐུ་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་ལས་འོད་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་བྱུང་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ད་ང་བཅས་ར་འཁོར་རྣམས་དེ་ལུ་བལྟ་སྟེ་གི་སྦེ་ ཡ་མཚན་ཆེ་ཡིད་ཆེས་ཅིག་དང་མ་འདྲ་བའི་གི་དད་པ་སྐྱེས་འོང་མི་ག་ལས། ཏེ་དེ་ཚུ་ལུ་ཅི་རིགས་པར་དམ་པའི་ཆོས་སྟོན་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དམ་པའི་ཆོས་སྟོན་པ་དེ་ཚུ་གསལ་མ་གསལ་བ་གོ་མ་གོ་མ་ཆ་མཉམ་དྭངས་འཕྲོས་འཕྲོས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རྣམ་ཅོག་ཁར་གོ། ད་ཤེས་པ་གིས་དེའི་དོན་ཧ་གོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ད་རུང་ང་བཅས་ར་ལུང་མ་གདུལ་བྱ་དེ་ཚུ་ལྷག་པར་དུ་དེ་ལས་དེ་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ག་ལས་དེ་ལས་ཅི་རིགས་སུ་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་དེ་ལུ་ཕན་པའི་གི་དམ་པའི་ཆོས་དེ་ཚུ་བསྟན་པའི་ག་ལས། ལ་ལུ་ཅིག་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ། ལ་ལུ་ཅིག་དགྲ་བཅོམ་པ་ལ་སོགས་པའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་པ། ལྷ་དང་མིར་སྐྱེ་བའི་དགེ་བའི་རྩ་བ་བསྐྱེད་པ་ཡང་། ད་གྲངས་ཀྱིས་མ་ཆོད་པ་དེ་སྦེ་བྱོན་ཡི་ཟེརཝ་ཨིན་མས། ད་དེའི་ཕྱི་ཉིན་ད་དེ་ནངས་པ་ཨིན་མས། ཁྱིམ་བདག་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱིས་སྦྱིན་བདག་འབད་དེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་སྤྱན་དྲངས་ཏེ་གི་སྦེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེའི་ཉིནམ་ལུ་དེ་ལས་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལུ་མཉམ་པར་ཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་བཞུགས་བཞུགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གསེར་གྱི་མདོག་ལྟ་བུའི་སེང་གེའི་ཁྲི་ལ་བཞུགས་བཞིན་དུ་སྐུ་གཟུགས་དེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཡང་ག་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་ཡང་མ་མཇལ་བར་དེ་ལས་མི་སྣང་བར་མཛད་ནི། ཏེ་འོད་ཟེར་སང་ས་སྦེ་འཕྲོ་སྟེ་འོད་ཟེར་ཆེན་པོ་འཕྲོ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཤིན་ཏུ་འཇམ་པའི་གསུང་གིས་སྐུ་གཟུགས་མེད་ས་ཅིག་རུང་གསུང་དེ་ཚུ་དེ་ལས་ འགག་པ་མེད་པར་འཇམ་ཏོང་ཏོ་རྣམ་ཅོག་ཁར་གཟན་འདྲ་མེན། གནམ་མེད་ས་མེད་ཚིག་མ་གསལཝ་མེན། ཚིག་གསལ་ཏོག་ཏོ་རྣམ་ཅོག་ཁར་སྙན་ཏོག་ཏོ་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇམ་ཏོང་ཏོ་གི་གསུང་དམ་པའི་ཆོས་རྣམ་པར་ཕྱེ་ཞིང་བསྟན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འཁོར་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་དམ་པའི་ཆོས་དེ་ཐོས་འོང་མི་ག་ལས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་མི་ཕྱིར་མི་ལྡོག་པའི་ས་ལུ་གནས་མི། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དགྲ་བཅོམ་པའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་མི། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ལྷ་དང་མིར་སྐྱེ་བའི་བསོད་ནམས་བསྐྱེད་པ་ཡང་ཏེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བྱུང་ཡོདཔ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རིམ་གྱིས་བཞག་སྦེ་ད་མར་ལ་ལུ་ཅིག་རྣམ་པར་ཤེས་པ་དང་རྣམ་པ་ཙམ་ལྡོག་ར་རིམ་སྦེ་ཐོན་ནི་ཐོན་འོང་། དེ་ལས་མར་ལས་མཇུག་ལས་མར་ལས་ཡང་དོགས་པ་ཞུ་ཡ་ལ་མར་མར་གསུམ་སྦེ་འབད་ཡི་ག་ལས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཤེས་ར་ཤེས་དགོ་སྨོ། ང་བཅས་ར་གི་སངས་རྒྱས་ཟེར་མི་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ད་མུ་སྟེགས་ཀྱི་སྟོན་པ་དྲུག་གི་རྫུ་འཕྲུལ་འགྲན་ནི་ཨིན་ཟེར་ག་དེམ་ཅིག་ཨེབ་ཆ་བཏངམ་སྨོ། ལོག་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མཛད་ར་མཛད་པའི་ག་ལས་སེམས་ཅན་ལུ་ཕན་པའི་གི་དམ་པའི་ཆོས་ཙང་ཙ་ར་གསུངས་ཏེ་གི་སྦེ་ཁོང་གིས་ཡང་སངས་རྒྱས་ལུ་ལན་རྐྱབ་མ་ཚུགསཔ་སྦེ་འགྱོཝ་མ་གཏོགས་ཅིག་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་དེ་ལས་ སངས་རྒྱས་ཀྱིས་བསད་བརྡུང་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་ཨ་ནི་བཟུམ་མཛད་མཛདཔ་ག་ནི་མིན་ནུག་མེན་ན། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་འཇིག་རྟེན་ནང་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་འོངམ་དམ་པའི་ཆོས་དང་མཇལ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་འཕྲད་འོངམ་ད་ལུ་གཞན་གྱིས་མ་ཤེས་རུང་ང་བཅས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་མཇལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཆོས་ཐོས་མི་ཚུ་གིས་ཤེས་དགོ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་མུ་སྟེགས་པའི་སྟོན་པ་དྲུག་དེ་གིས་སངས་རྒྱས་ལུ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ར་འབད་མ་ཚུགས་ས་ཅིག་རུང་སྨད་པ་མི་མཛད་པས་མེན་ན། དེ་ལས་ཁོ་ར་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨ་ཙི་འབདཝ་ཅིན་ང་རིགས་མཐོ་དྲགས་ཨིན་ཟེར་རུང་མར་སྨད་པ་རྐྱབ། ཨ་ཙི་འབདཝ་ཅིན་ང་རྒྱུ་ཡོད་ཟེར་ཁོ་སྤྱང་ཀ་ཟེར་འབད་ནི། རང་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་རོགས་ག་ནི་མི་ཤེས་པས་ཟེར་མར་ད་བརྙས་བཅོས་འབད་ནི། ད་རང་ལུ་རྒྱུ་ནོར་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ཙི་སྤྱང་ཀ་ག་ནི་མེད་པས་ཟེར་དེ་ལས་མར་ད་བརྙས་བཅོས་འབད་ནི། ཐ་ན་ལུ་རང་གི་དེ་ལས་ཏེ་སྐད་ཧིང་ཏོང་ཏོ་ཅིག་ར་འཐེན་ཤེས་ས་ཁྱོད་སྐད་འཐེན་མི་འདི་ཏེ་རོ་ཁྱི་ཁྱི་བཟུམ་མས་ལོ། ག་ཅི་མས་ལོ་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་ནི། རང་ལུ་གོ་ལ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་གྱོན་ནི་ཡོད་ས་ཅིག་རུང་རྐངམ་ལྷམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་བཙུགས་ནི་ཡོད་ས་ཅིག་རུང་ལག་པར་ཆུ་ཚོད་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་བཏགས་ནི་ཡོད་ས་ཅིག་རུང་དེ་གིས་སྦེ་རང་ངོམ་ང་རྒྱལ་ལངས་གཞན་ཁྱད་དུ་བསད་དོ་བཟུམ། རང་གིས་ཁ་ཅིག་ར་ལེགས་ཤོམ་སླབ་ཤེས་ས་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ནི་ཚ་ག་མ་ཤེས་པར་ཁ་ཅིག་ར་ཡ་མི་ཚུགས་པར་ཟེར་དོ་བཟུམ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཚུ་དོན་ངོ་མ་ལུ་དེ་ལས་རང་གི་རོགས་ལུ་དེ་ལས་ཕར་ཡ་མ་འབད་བ་ཅིན་མཐོང་ཆུང་ཀུ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་མ་གཞི་ལས་ར་མི་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་བཟུམ་ཚུ་ནང་ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ལུ་མཇལ་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་མཁྱེན་སྨོ། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོནམ་ཟེར་ས་ཅིག་རུང་སེམས་ཅན་ལུ་ཕན་པའི་གི་རྫུ་འཕྲུལ་དེ་ར་སྟོན་གནངམ་མ་གཏོགས་ཁོང་མུ་སྟེགས་པའི་སྟོན་པ་དྲུག་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་རྐྱབ་ཀྱི་གསུང་ཟེར་མི་འདི་ཚིག་དེ་ཅིག་ར་གསུང་ནི་མིན་འདུག་ག། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཆོས་གོ་ཆོས་གོ་ཟེར་མི་འདི་དེ་གི་ཆོ་འཕྲུལ་དེ་ཨ་ནེ་སྦེ་སྟོན་ནུག་ཨ་ནེ་སྦེ་སྟོན་ནུག་ཟེར་ཏེ་ཕར་སྦྲང་མ་དང་བེ་སི་ཀོབ་བལྟ་དོ་བཟུམ་སྒྲོམ་ཆེན་ཚེས་བཅུ་བལྟ་དོ་བཟུམ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཉན་ཨ་ནེ་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་མས་ཨ་ནེ་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་མས་ཟེར་ལ་སེ་རྐྱབ་རྐྱབ་པ་མི་བཏུབ། ད་ཨ་ནི་ཆོས་འདི་དམ་ཅིག་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་སེམས་ག་ར་འདུལ་ཚུགས་པའི་གི་གཉེན་པོ་ཨིན། ད་སེམས་ག་ར་ཟེར་ས་ཅིག་རུང་དགེ་བའི་སེམས་པ་ཨིན་རུང་མི་དགེ་བའི་སེམས་པ་ཨིན་རུང་ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་དགེ་བའི་སེམས་པ་ཅིག་ཨིན་རུང་ཟག་བཅས་ཀྱི་དགེ་བའི་སེམས་པ་འདི་ཟག་མེད་ཀྱི་དགེ་བ་ལུ་ཡང་འགྱུར་དགོ། ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་མི་དགེ་བའི་སེམས་ཅིག་ཨིན་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་བཏུལ་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་དེ་ལས་སེམས་ཀྱི་དེ་ལས་ལཱ་འབད་ཐངས་དེ་གིས་ཉེན་ཁ་ག་དེམ་ཅིག་བཟོ་འགྱོ་དེ་སྨོ། ད་ཨ་ནེམ་སེམས་ཀྱིས་བཟོ་འགྱོཝ་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཡང་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་འདི་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ། ང་བཅས་ར་སྨན་ལྗོངས་འབྲུག་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་དེ་ལས་ཆོས་ལྡན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ། ཆོས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བདེ་བར་སྐྱོང་ནི་གི་རྒྱལ་ཁབ། བླ་མ་གོང་མ་རིམ་བྱོན་སྤྱི་དང་བྱེ་བྲག་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྒྱུར་ཏེ་གི་སྦེ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ལུ་འབད་ས་ཅིག་རུང་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་གི་དུས་ཚོད་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཆོས་དང་སྲིད་ག་ཅི་གི་སྒོ་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་མི་འདི་ ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་དམ་པའི་ཆོས་འདི་གི་བྱིན་རླབས་མཐུ་དང་ནུས་པ་བླ་མ་གོང་མ་ཚུ་གི་མཐུ་དང་ནུས་པ་བྱིན་རླབས་ང་བཅས་ར་མེ་ཏོག་ཕོག་པའི་གི་ལྷ་སྐལ་ད་བླ་མ་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་ལམ་སྲོལ་བཙུགས་བཞག་པའི་བྱིན་རླབས་དེའི་རྒྱུན་སྐྱོང་མི་སྡེ་སྲིད་རིམ་བྱོན་དེའི་ནང་ཁོངས་ནང་ལས་དབང་ཕྱུག་བརྒྱུད་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་པོ་རིམ་བྱོན་འདི་ཚུ་གིས་འབངས་མི་སེར་ལུ་རང་གི་སྲས་སྲས་མོ་ ཅིག་འབད་ནི་ཅིག་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཏེ་དགའ་ཚོར་སྦོམ་ཅིག་སྐྱེ་དགོཔ་བཀའ་དྲིན་སྦོམ་ཅིག་བསམ་དགོཔ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གལ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་པས། འཛམ་བུའི་གླིང་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་དེ་ལས་རོགས་འཛམ་གླིང་གཞན་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འགྱོ་མི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་པ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་དེ་ལས་ཏེ་ཚན་རིག་འཕྲུལ་སྟོབས་ཀྱི་ ཡོན་ཏན་འདི་ཚུ་རྒྱ་ཆུང་མ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་དེ་ལས་ད་ཅ་ལ་འདི་ཚུ་ག་ནི་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ལོངས་སྤྱོད་ནི་ག་ནི་འབད་མི་ཚུ་ཡོད་ཚད་ཅིག་ལོག་ལས་རིལ་རིལ་ནུག་སྨོ། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ང་བཅས་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གི་གྲས་མ་གཏོགས་སྐྱོ་ཤོས་ཅིག་གི་གྲས་སྦེ་ལྟོཝ་བཀྱེས་ཁ་སྐོམ་ཤི་གཅིག་གིས་གཅིག་མགུ་སྐོར་ཏེ་གི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ལྟས་ངན་སྦེ་གོང་མ་ལུ་གུས་ཞབས་མེད། འོག་མ་ལུ་བརྩེ་སེམས་མེད། བར་ན་ཀོ་ལོ་ཕོ་གཡོ་སྒྱུ་མགུ་སྐོར་བཏང་སྦེ་འབད་མི་འདི་མེན་མས། ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ག་ཅི་ལུ་འབད་ས་ཅིག་རུང་རང་མགོ་རང་འདྲོངས། ཆོས་འབད་རུང་རང་མགོ་རང་འདྲོངས། སྲིད་འབད་རུང་རང་མགོ་རང་འདྲོངས། དཔལ་འབྱོར་འབད་རུང་རང་མགོ་རང་འདྲོངས། སྲུང་སྐྱོབ་ག་ཅི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་སྦེ་འགྱོ་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་བསོད་ནམས་སྦོམ་བསགས་བསགས་པའི་གི་འབྲས་བུ་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མཛད་པ་ག་ཨིན་མི་འདི་བླ་མ་གོང་མ་རིམ་བྱོན་ཚུ་གིས་ཏེ་དེ་ལས་ནཱ་ལས་མར་བཙུགས་གནང་ནུག། རྒྱལ་པོ་ར་ཨིན་ས་ཅིག་རུང་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་སྲིད་ཆོས་བཞིན་དུ་སྐྱོང་འགྱོ་ཡི་ག་ལས་ཏེ་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དཀར་ཕྱོགས་སྐྱོང་ཡས་ཀྱི་ལྷ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་ར་དེ་གི་སྦེ་ཆ་རོགས་མཛད་མས། ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་གིས་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་དེ་ལས་ཏེ་ད་དཀར་ཕྱོགས་སྐྱོང་ཡས་ལྷ་སྲུང་དེ་ཚུ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་མཆོད་པ་དེ་ཚུ་ཕར་ཕུལ། ད་ང་བཅས་ར་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་མི་སེར་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བསྟན་སྲིད་ཀྱི་སྐུ་རིམ་བཟུམ་སྦེ་ལོ་མཆོད་དེ་ཚུ་གནང་བསང་གསོལ་དེ་ཚུ་གནང་། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དོན་ངོ་མ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐོག་ལུ་གནོདཔ་སྦོམ་མ་བཀལ། ད་དེ་ལས་དེ་ནང་བཞུགས་མི་ང་བཅས་ར་གི་མིག་གིས་མ་མཐོང་མི་གི་དེ་ལས་ཏེ་དཀར་ཕྱོགས་སྐྱོང་བ་དང་ནག་ཕྱོགས་སྐྱོང་བ་ལ་སོགས་པའི་གི་ལྷ་ཀླུ་གཞི་བདག་ལ་སོགས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་སྡེ་བརྒྱད་དྲེགས་པ་ཅན་ལ་སོགས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡོད་པ་དེ་ཚུ་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གིས་བསང་དང་གསེར་སྐྱེམས་མཆོད་པ་གཏོར་མ་ལ་སོགས་པ་ཕུལཝ་མ་གཏོགས་ཏེ་གནོདཔ་སྦོམ་མ་བཀལ་བ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་ང་བཅས་ལུ་གྲོགས་རམ་འབད་མི་སྦོམ་ཅིག་འདི་མིག་གིས་མ་མཐོང་བར་འདུག་ར་འདུག། ཏེ་ཨིན་མས་གོ་ཤིག། ཏེ་དེ་མེན་པ་ཅིན་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་རྒྱལ་ཁབ་སྟོབས་ཅན་ག་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་གི་དུས་ཚོད་ནང་ཡོད། ག་ནི་བ་འདི་མི་བསད་ནི་འདི་གལ་ཆེཝ་དང་རོགས་ལས་རང་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་ནི་འདི་གལ་ཆེཝ་སྦེ་བརྩི་སྟེ་གི་སྦེ་མཚོན་ཆ་འདྲོག་སི་སི་དང་དམག་རྐྱབ་ནི་གི་འཕྲུལ་ཆས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བཟོ། ཉིནམ་ད་རེས་ཕྱི་ལུ་གནོདཔ་བཀལ་ནི་ཉིནམ་ད་རེས་གནོདཔ་བཀལ་ནི་གི་ཅ་ལ་བཟོ་ནི། ནངས་པ་ཕྱི་ཐལ་བ་བརླག་བཏང་ནི་གི་གྲ་སྒྲིག་རྐྱབ་ནི། འགྲོ་སོང་ཡང་དེ་ལས་བརྒྱ་ཆ་50་དེ་ཅིག་ཨ་ནཱ་ལས་ཕར་བཏངམ་བཏང་ས་ལཱ་ཁག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འགྱོ་ཡོད་ནུག། ཏེ་ང་བཅས་ལུ་མཚོན་ཆ་ཡང་མིན་ནུག། ཏེ་ང་བཅས་ར་བཟོ་མི་ཚུགས་པས། ཏེ་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག། རོགས་གནོདཔ་བཀལ་ནི་གི་དེ་ལས་ང་བཅས་ལུ་མི་ཟཱའིལ་ཡང་མིན་ནུག། དེ་བཟུམ་མའི་གི་གནམ་གྲུ་དང་འཕྲུལ་སྟོབས་གཞན་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག། དེ་མེད་ས་ཅིག་རུང་ང་བཅས་སྐྱིད་པས། ཏེ་ཏེ་ཨིན་མས་གོ་ཤིག། དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོག་ཏོ་འདི་མ་གཞི་ར་སྡོད་ནི་འདུག། ད་ཨ་ནི་ད་ང་བཅས་ར་ཡར་ལས་མར་ད་གོང་མ་རིམ་བྱོན་ཚུ་དང་བླ་མ་གོང་མ་དེ་ཚུ་གིས་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དེ་ཚུ་གི་མཐུ་དང་ནུས་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ཡོད་པའི་བྱུང་ཆོག་ཨིན་མས། ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོནམ་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོནམ་ཟེར་ས་ཅིག་རང་ཉིད་ཤེས་དགོ། ང་བཅས་ཀྱི་སྟོན་པ་ཐུགས་རྗེ་ཅན་དེ་རོགས་སྨད་པ་རྐྱབ་མི་ཅིག་དང་རོགས་ལུ་གྲོགས་འབད་མི་ཅིག་ལྟས་ངན་འབད་མི་ཅིག་ཨིན་ན་མེན་ན་ང་བཅས་ར་ཚུ་གིས་ཧ་གོ་ཡི་ག་ལས། ཏེ་དེ་ལས་དད་པ་ཐེབས་ར་སྐྱེ་འོང་། ད་ཨ་ནི་ག་ར་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་དོ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ནས། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་རྣམས་སྒྲོལ་བར་ཤོག། འགྲོ་ཀུན་དགེ་རྩ་ཇི་སྙེད་ཡོད་པ་དང་། བྱས་དང་བྱེད་འགྱུར་དེ་བཞིན་བྱེད་པ། བཟང་པོ་ཇི་བཞིན་དེ་འདྲའི་ས་དག་ལ། ཀུན་ནས་ཀུན་ཀྱང་བཟང་པོར་རེག་གྱུར་ཅིག།